Fastyr mie reesht, ta shin, well, daa hiaghtin jeant nish yn imbagh shoh, as ta reddyn goll dy mie lhiams. Ta mee goaill soylley jeh aghterbee. Bee mayd just jeeaghyn yn red shoh, well, yn çhiaghtin shoh, bee mayd jeeaghyn er yn film shoh lhiams. T'eh feer vie, t'eh sorçh dy Little Red Riding Hood, but jeant ayns aght anchasley. As t'eh feer vie, as bee mayd jannoo ymmyd jeh son Gaelg son yn chooid smoo. Prowal geddyn ny studeyryn ginsh yn skeeal reesht, t'eh bit beg feer dramatagh yn skeeal shoh, jeant ayns aght noa, t'eh feer greesee as yn lheid. So, bee'm geddyn ooilley ny paitçhyn dy insh yn skeeal. T'eh mie geddyn adsyn just loayrt rish y cheilley as sorçh dy jannoo commentary harrish yn film, just dy ghra cre ta goll er, ta shen feer vie. So bee mayd jannoo shen mairagh lhiams, as ny lurg shen jannoo reddyn gollrish storyboard. Mairagh by vie lhiam geddyn ny paitçhyn dy screeu reddyn mychione yn ven shoh ta goll shooyl trooid yn keyll, t'ee fakin yn shenn thie ny tholtan ny gollrish shoh, agh ec yn un cheayrt ta moddee oaldey geiyrt urree, t'ad shelg ee lhiams. So, mairagh bee mayd jeeaghyn er yn film shoh, t'eh mysh 5 minnid, shen ooilley. Geddyn ny paitçhyn ginsh yn skeeal rish y cheilley, as ny lurg shen jannoo peesh mychione yn ven, cre'n eash t'ee, cre ass t'ee, cre t'ee jannoo ayns y keyll, vel braaraghyn ny shuyraghyn eck as yn lheid. T'eh feer vie, t'eh ooilley çheet voish boayl enmyssit Literacy Shed, as ta ram filmyn gollrish shoh, as va mee jannoo fer elley enmyssit The Lighthouse ayns Baarle ec y traa t'ayn. S'liklee dy jeanmayd yn un red ayns Gaelg traa elley. As yn skeeal ta shin er ve lhaih, Bun-ry-skyn lesh Orree, as ren shen goll dy mie lhiams, myr sorçh dy set text, but va mee smooinaghtyn mychione just jeeaghyn er yn film shoh yn çhiaghtin shoh as geddyn ny paitçhyn dy, you know, ram stoo ayns Gaelg mychione yn skeeal shoh. T'eh feer greesee as t'eh feeu jeeaghyn er. Aghterbee shen ooilley son nish, hee'm shiu reesht.